Panglima FC akan berhadapan dengan Mahardika FC dari Kabupaten Boalemo pada hari Minggu, tepatnya pada tanggal, tanggal 25.